Ухтаса поликлиникаӧ вайисны выль оборудование. Республикаса дзоньвидзалун видзан министерство ньӧбис бурдӧдчанінлы ӧнія кадся УЗИ аппарат. Ӧні медикъяс вермасны эрдӧдны унджык висьӧм. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Ухтаса поликлиникаӧ вайисны ӧнія кадся УЗИ система. Сійӧ отсалӧ бурджыка аддзыны пытшкӧсса органъяс. А сідзкӧ, бурдӧдысьлы лоас кокньыджык эрдӧдны висьӧмсӧ. Выль аппаратнас кутасны кызвыннас видлавны вир-сӧнъяс да сьӧлӧм. Талун донъявны дзоньвидзалунсӧ локтіс Татьяна Кудрик. Сылы ӧні тшӧкыда ковмӧ ветлӧдлыны больничаӧ, ӧд неважӧн сылӧн вӧлі инсульт. После инсульта я теперь состою на учете. Та висьӧм вӧснас менӧ сувтӧдісны невролог дорӧ учётӧ. Та вӧсна менӧ быд во ыстӧны видлавны вир-сӧнъяс. Видзӧдлыны, вежсис эз мыйкӧ, а сэсся бурдӧдны стационарын. Выль УЗИ аппаратсӧ тані ёна нин виччысисны, сідз шусяна датчикъясыс сылӧн вывті бурӧсь. Но видлалӧны на отсӧгӧн оз сӧмын вир-сӧнъяс. Кык специалист лунтырӧн вермасны примитны 30 мортӧс. Морӧс, кынӧм пытшкӧсса органъяс, медик ставсӧ аддзас экранысь. Татшӧм бур да ӧнія кадся УЗИ аппаратыс Ухтаса поликлиникаын эз на вӧвлы. Это новый аппарат. В любом случае у него много новых функций. Та выль аппарат, сылӧн зэв уна позянлуныс. Важ аппаратъяскӧд сьӧкыд ӧткодявны. Ми восьлалам кадыскӧд ӧтлаын, та вӧсна зілям судзӧдны ӧнія кадся оборудование, мый отсалӧ ас кадӧ бурдӧдны йӧзсӧ. Серпасыс экран вылас ёна бурджык, а тайӧ отсалӧ стӧча пуктыны диагнозсӧ. Та УЗИ аппаратыс сетас Ухтаса медикъяслы уна позянлун. Найӧ вермасны водзвыв эрдӧдны висьӧмъяс, а сідзкӧ, йӧзыс ӧдйӧнджык кутасны бурдны. Та аппаратыс лоас зэв тӧдчана пыкӧсса висьӧмӧн нёрпалысьясӧс видлалігӧн, кодъяс венісны сідз шусяна химиотерапия. Та оборудованиесӧ ньӧбӧм могысь республикаса дзоньвидзалун видзан министерство сетіс 1 800 000 шайт. Судзӧдісны сійӧс пыкӧсса висьӧмъяскӧд тышкасян уджтас подулын. Тавося сентябрнас тайӧ жӧ проект сертиыс Ухтаса поликлиникаӧ вайисны выль маммограф. Техника боксянь бурдӧдысьяслӧн эм ставыс. Ӧні колӧ йӧзыслы мӧвпыштны асланыс дзоньвидзалун йылысь да локны больничаӧ.